Bune ra cara na nahu ke, kone puru beba ku. Ura si ma ntuwu londo, cou ndi rece lao beba ke? Ala ina e, ra katua ku maru kampa mada na sandake rai e. Ku eda pa dou ma nggongga beba pala. Ando raka iu patete ba maru re, caru iu maru, kone raka iu beba. Cou ndi lao rece beba ke, ka lao ngupa dou dambe to'i ndi ma beba lao inga wea ku. Iyo. Ura si ntuwu ra mabu. Alai ina e. Nampo wara sadoho ndi gaji kai ke, loa ku kejar beba nahu e. Nampo wara te na tio-tio sadoho, kombi wara doho samai. Wara eda kone dou nahu. Kombi lao beba sara'a dou. Ake pa dou katu'u ndi karawi e. O, aka sadoho. Sodi coba sadoho aka. Kombi wara ma ngawa. Kai da ne'e na gaji, daripada doho mpa'a domi ake pa ndi rawi. Ora be. Bau le, Abu? Au si rawi re? Kai de dam doho ngapa dou mandake ke. Ala ina e, ando ja hanu ndake. Bau de? Tiwara ma ne'e lao karawi gaji nggomi doho? Gaji au? Lao beba inga nahu e, lao gaji ka. De ampo de ma nuntu beba ndake ai, Abu. De iya. De au ra rawi ma wiwa unde maru-maru kan? Ede na re bos batu sabune dou ma lao beba, Abu. De rewo, Abu, ake. Alai, bantu ja pa ka ro e, kabune cara na ke, mabu ura e, pila ina e, dou ka ngguda ra ka nggihi ke. Ndai, Abu, de ampo den tu'u ndake ai. Ndai doho kake den to'i wa'ura tu'u di maru, di au beba. Ringa pa nggahi, ti si ngawa lao de dengga pu. Papa koro na oi nggomi doho e. Mpa'a domi na ku ma rece ndi mbei piti ti ne'e mu. Te nggahi kafutu-futu asa. Ngau nggomi anu, topa tede mu. Ti si ngawa de dengga, au si tabe ki, paha ke nggahi dou, nampo de kangare ade nahu nggomi doho e. Ala ina, contoh na ke. Combi honda take, ana, ke tebiro bibi anu bi honda di lama yo. Iyo ana. Ku webu doho kanda nu, ombo nahu ake nggomi. Akan ana nahu. Honda au si, kone taho ndi hanu na. Na ma mbei piti rece gaji nggomi, ndi kataho honda. Pada ngau jetola nggomi, aja na erese mori re. Na pote. Tuta honda mara ke, enta doki jembobi, pore ta'i tuta honda mara. Bacak taho yo. Tabe ni ke dambe to'i ndi rece karawi pina beba nge? Ede, areke burmi ede. Dan kecai mpa coba, mpa tero ke. Me ringa? Iya. Kombi ro ne'e mu da tero ro mpa tero. Ku da pa loa kan tero ne. Ya usah londo ku meja gede. De kombi. Be perlu nggomi doho de. Tio. Nampo de iha nda'a nahu de. Ada na e nawa. Peda nu awa ke dambe to'i ndi rece. Alai. Wara la Koco. Wara la Daro, la Po. La mpinga na. O Koco. Siap 86. Ada yang bisa saya bantu? Ake pa rawi mu nggomi doho e. De au ndi rawi, wa'u nggori beba ndake pa? Pakar mbo. Pakar mbo ncau mu di luru. Ura nggori beba mu? Ama ura nggori, ando ndi fiki ma tero. Kalau wati wara ndi rawi nggomi doho nai? Au ndi rawi lu pakar mbo ncau mu di luru wa'u nggori beba. Ta lao ku beba nahu e. Yo. Hah? Ta lao ku beba nahu. Hah? Hah? Ta lao ku beba nahu. Bune, Bu? Sabenu. Ta lao ku beba gaji nahu. Ndi perangin dou mpinga ita, Bo. Hah? Mana sih? Beba tabe sa, Bo? Beba dei nggaro re, nahu ake ura ortep e mabu na e. Mu bune, mu ngawa nggomi doho ro? De au ka ampo ka de mu tu'u di maru? Hah? Mabu ura ya, Bu. De upa kali lima kali mabu ura. Dai ura kororo haju ya, Bu. Ala ina e, bantu ja pu nahu ro. Sabune kan? Bune? Au wa, boy? Anu an paka au nggomi. Sandake nu taho anda wa. Incau je. Pahu nggomi ma supu. Ma wara supu pabrupa di sarumbu nggomi e. Pate jam tom bune, supu boy. Ita, ma nuntu la Po. Bune, Bang? Hah? Nuntu nggomi supu re. Bade pa dou supu ita ra, pa nuntu labo? Koki jak piko, nampa te wa'u kami e, wa'u kone sarumbu kami e. Oi. Bune, ndake lao. Bune ma ngawa lao terima, lao gaji na be'ba nahu nais, nais sidi. Bekim tolu nake. Manum nahu e. Lao be'ba, Abu, wara piti da, Bon. Wara piti anu dua, anu. Nake yo. Nahu e. Bune lao be'ba nais. Wara wa'u si piti, ti lao be'ba, Abu, wati wa'u lao be'ba mpoa. Tiwara nuntu keluarga, siapa? Piti pa labo. Anu e. Wara na marece mpoa, nampe nuntu lao gaji re. De iyo, mbei si wa'u piti, mada ro ma lao. Iyo. Nggara mbei dula karawi, de wati wa'u, mada ro. Anu, ana mpa karambo, da ntau sopa, TKTM nuntu nahu re, pesa ma mpinga de. Na pondi ka DDM. Au ncau nggahi mabu e? Ai, iya, nggahi mabu. Kana ma nono. Ana lete nono di aspal, naku mempelu tonda kiru boto. Ndake. Jauh telen mpinga. Tele ku bebu ma bake ke karbono pia. Mpinga e. Au telen ada, oi. Anu. Dia ba'u piti ke. Lao be'ba nahu. Oke. Bekim tolu nake. Sabune wa'u gaji na, Abu? Gaji saratu dua anu. Ba po handai. Wati wara nuntu handai. Au handai loa kai lao karawi ta ita. Dapat jo, nampa ba au ndai. Oke. Bekim tolu ne. Mbei lo nggomi, sakali lo nggomi le anu. Iyo. Tapi lai lao nai. Ama sidi cou ma na bei bila sarai ra cengga ma lao karawi sarai. Gaji ore nahu, nggomi sarambe sarai. Opa ma muhoro wangga janga, wati piu ngaha wangga janga da kena e, nahu paham nai. Dede. Raksasa. Syukur nggomi doho wara de. Nami lao. Ede nambe, aina kawati weha mu piti Abu bau pre. Tolu ratu ini weha mu piti Abu bau pre. De au na ndai, pes ngadi. Lao maru, maru kaboro weki ba ne maru cua-cua mu. Be ni maru kai? Ta mena pa nahu si? Wara uma kosong kami. Ni poi wara isi mena? Atau ta maru cili kandai, ba nggu maki ngupa Abu. Maklum Abu dou tua wa'u wa. Ti ndi dahu kai ade. Ede dai. Anu mu dere da weha piti Abu tolu ratu ini bau bre. De wa nahu ngap la Mpinga ta bade. Ma ringa, Mpinga? Hah? Ta lao ntau Abu. Ya, fati Abu ro? Au ku nuntu mu fati Abu? Fati pisang na fati Abu. Au ku nuntu mu fati, Mpinga e? Lao be'ba ntau Abu, Mpinga e. Fati pisang na. Au ku nuntu fati pisang si? Fati Abu, fati pisang na. Lao be'ba Abu, weha piti Abu tolu ratu ini e. Ake ke kan nuntu nggomi, la Mpinga da. Nake emosi kai nahu nuntu labo Mpinga. Nahu ma nuntu sahe, la Mpinga ma nuntu jara. Nuntu nggomi ma loa ka nuntu labo na. Mpinga, ta lao be'ba Abu nais. Hah? En kahahan tubu. Lao be'ba Abu nais. Au? Lao be'ba Abu e. Lao be'ba Abu, Mpinga, de kambali. Ini nahu danu e. Ta lao be'ba Abu nais. Mori ka? Hah? Si romo nggahi Haji Jarwo, la Mpinga ke. Upa mpuru upa supu la Mpinga ke. Taho bahasa isyarat di la Mpinga ke. Iyo, eda Mpinga tonda ra. Mpinga. Ma loa kau. La Mpinga. Ede, Mpinga. Betul kau. Bade mu ake. Ntau Abu, Mpinga. Hah? Kandake, ake, ake, ntau Abu. Bade? Oh. Bade, bade. Dai na hari, au pena ben. Ala ina, Mpinga, ajan kio mulu-mulu si nuntu kami. Ti ba salah si nggomi kan, ba'u? Kandake si, Mpinga. Kandake. Bade nuntu nahu? Bade, bade, bade. Au? Au mena ben? Kapune mbota, Mas? Wara be ada tiap. Pernah tuh ini. Bade, bade. Deden kabadan taho ya. Kok dulu nggahi sekolah, kok dulu taho.